Owe asemaa nga-niigaanishimaa, nga-ni-bagijigawaa nimishoomis. Owe gaa-dadibaajimod ako owe, owe gaa-ni-onji-maamaajiseg. Owe gii-gigishkamowaad onowe gii-bagosenimindwaa ikwewag owe ji-gigishkamowaad gaa-izhi-niimi'iding. Gaa-dinowid a'a nimishoomis gaa-jiisakiiwaad, gii-dinowi nimishoomis. Mii etog imaa gii-biindigenid, gii-biindigaagowaad ikwewan, gii-biindigaagowaad imaa jiisakaaning. Mii gii-waabanda'igowaad, gii-gaganoonigowaad aaniin ezhi-bagosenimigowaad owe ji-ni-izhichigewaad owe gii-okwa'idid a'a anishinaabe. Weweni gii-maawanji'idiwaad, gii-gaagiigidowaad anishinaabeg. Mii etog imaa gii-waawiindamaagowaad owe, owe magooday gii-biindigaagowaad. Mii owe ge-ni-izhichigeyeg niigaan, etog gii-ikido. Mii onowe gaa-baabeshigwaadegin magoodayan. Mii oweti ge-gigishkamowaad. Mii sa onowe gaa-waabandamang noongom ikwewag, ogichidaakweg gaa-gigishkamowaad. Shke dash mii imaa gaa-ni-onjising owe ge-ni-ozhitoowaad ogowe ikwewag, gii-inendaagoziwaad owe ge-ni-izhichigewaad owe gegoo, gegoo gii-inakamigak. Shke dash mii omaa geniin waabandamaan owe gii-izhichigeng. Ngii-wiindamaag mewinzha, awashime maawiin niizhwaasimidana dasobiboonagad owe gaa-dibaajimowaan, gii-waawiindamaagowaad owe ji-ni-waabandamaan ngoding. Giga-ni-dibaajim oweti ngoding, gii-ikido. Mii imaa ge-ni-onjising, ge-ni-onji-bazigwiimagak gegoo, wii-misawendameg gegoo owe nake ji-ni-inabiwinikeyeg. Geget idash aazha go ani-naagwad iwe gii-izhichiged noongom awe anishinaabekwe iwe gii-biichikoned, gii-ayaad ji-ganawaabamigod etog onowe weweni aadizookaanan, ezhinikaazowaad ogowe aadizookaanag. Gaanash mii iwe wiinawaa oganawaabamaawaan onowe ogichidaakwen gii-izhikonenid. Nda gegoo bizindamoog ogowe aadizookaanag. Geget aapiji mashkawaani gegoo gii-ikidod anishinaabe gii-okwa'idid. Nda gegoo awe asemaa gii-niigaanishing nakakeyaa. Mii sa imaa geget e-ni-onji-mashkawigaabawimagak gegoo owe gii-gaagiigidod awe ikwe. Shke mii noongom miziwe gaa-waabamadwaa ikwewag ani-niigaaniziwag gegoo. Gaa zhaagwenimosiiwag gegoo ji-izhichigewaad. Shke dash mii imaa wenjiimagak owe gaa-gii-onji-gaganoonindwaa. Mii imaa gii-waawiindamawindwaa jiisakaaning owe ji-ni-izhikoned anishinaabe gegoo gii-izhichiged. Ogo neningodinwaa inakamigak gii-niimi'iding, gii-wiikonding, gegoo gii-izhichigewaad, gii-aadizookaadamowaad gegoo anishinaabeg. Mii imaa ge-ni-izhi-ombishkaamagak owe ji-ni-mashkawigaabawiwaad ogowe anishinaabeg. Shke owe noongom gaa-izhichigeyeg owe wii-gikinoo'amawegwaa abinoojiiyag. Aapiji mii imaa ge-onji-bizindaagowiziyeg igo, aadizookaanag giga-bizindaagowaag aandi go ge-ayaayeg, ge-izhaayeg, gigishkameg iniwe izhi'onan iniwe. Aabiding igo iwe odaapinaman iwe izhichigewin, mii go apane ge-izhi-gigishkaman aandi go izhaayan. Gaawiin giga-webinanziin iwe gikinawaaji'on. Ani-gitaadiziyan aaniin igo apii ingoding izhiseg iwe bagijiwebinang gegoo awiya. Mii nake'ii gaa-wii-izhichigeyan. Mii bezhigwan gii-miinigooyan baashiziganan gaa-izhinikaadegin. Gii-maajii-gigishkaman iwe, gaawiin ji-boonitooyan. Baamaa go ishkwaataayan, mii imaa baamaa ji-ani-ishkwaa-aabadakin iniwe. Wiin idash gii-ishkwaataad awiya, weweni na'inigaadewan iniwe. Maagizhaa ge bizaan igo wii-maajii-gigishkang awiya, gaan godano edog iwe. Nashke dash mii iwe, mii iwe gaa-onji-gikinoo'amawindwaa. Mii dash idaming jiisakaan iwe idaming gii-biindigewag. Mii ogowe ikwewag gii-izhi'owaad owe. Mindimooyenyan ogii-gikinoo'amaagowaan gii-bagijigeng, gii-miinigoowiziwaad owe. Nashke ge iwe nibi, aapiji gichi-apiitendaagwad iwe nibi. Mii imaa gaa-izhi-gikinoo'amawind awe ji-ani-aabajitood. Biinish ji-ani-bami'aad oniijaanisan, mii imaa ji-ani-aabajitood owe nibi. Aandi go debaabing zaaga'igan, wiin iwe ogii-miinigoowizin awe ikwe ji-ani-aabajitood. Mii gaa-onji-minonaagwak owe zaaga'igan. Gegiin apii goshkoziyan gigizheb, mii go dino nitam aabajitood owe nibi gaa-izhinikaadeg. Aapiji ogii-manaajitoonaawaa ogowe iwe nibi, aapiji gichi-apiitendaagwad owe nibi ezhinikaadeg. Mii go bezhigwan imaa gakina gegoo gaa-ani-izhi-miinigoowizid awe, biinish igo owe gaa-ani-izhiseg ani-zhawendaawasod, gii-zhawenimaad. Mii imaa gaa-ani-izhi-dagomiinind iwe, aapiji gii-zhawenimaad oniijaanisan awe ikwe. Gii-odisigod ini odaanisan, oniijaanisan, mii imaa gaa-dago-gikinoo'amawind, aapiji gaa-onji-zhawenimaad ini oniijaanisan awe ikwe, ogichidaakwe ezhinikaazod. Mii dash iwe nakeyaa ge-ani-ayizhising owe niigaan. Mii imaa ge-ani-onji-bazigwiiwaad ogowe gaa-wii-gikinoo'amaagewaad owe Anishinaabe-gaagiigidowin gaa-ikidod Anishinaabe. Nashke mii imaa ge-ani-onji-bazigwiimagak geget. Da-bi-izhi-giiweshkaamagad. Giishpin omaa gide'ing onjiimagak iwe gaa-wii-izhichigeyan, mii iwe gaa-izhinikaadang wemitigoozhi when you make a commitment, gegoo wii-debwetaman, "Ahaaw, ninga-izhichige," gii-ikidong. Mii imaa wenjiseg iwe, gide'ing imaa onjiimagad iwe gizhawendaasowin. Mii iwe gaa-onji-izhinikaadeg owe gaa-onji-izhaang gii-idaming. Gegoo gii-inakamigak, gii-niimi'iding, mii imaa eyaag iwe zhawendaasowin gaa-izhinikaadeg healing circle. Nashke imaa gii-izhaad awiya, aapiji niibiyo gegoo imaa odoondinaan, mino-bimaadiziwin, mino-bimaadizi'aad oniijaanisan. Nashke mii imaa onjiseni gegoo owe gii-gikinoo'amawaad oniijaanisiwaan, biinish ji-gikinoo'amawindwaa, ji-gikinoo'amaading imaa. Gekinoo'amawad awe giniijaanis, gaawiin wiikaa oga-wanikesiin aandi gaa-onjiiyaad, gaa-onji-bazigwiid. Aapiji. Gii-giizhitood awe gikinoo'amaagoowin, awe gigikinoo'amawaagan, aapiji oga-zhawenimigoon. Gaawiin wiikaa oga-gibichi-zhawenimigosiin ini oniigi'igoon. Zhigwa ge wiin wiinitam idash oga-ani-wiiji'aan apii ge-ani-anokiid, ani-gikendaasod. Mii wiinitam ge-izhi-azhegiiwenamawaad owe gaa-izhi-zhawenimigod ono omaamaan. Shke mii iye aapiji niigaan zenagak gii-wani'ind dinowa omaamaayimaa. Gaawiin wiikaa awiya owanikesiin iye gii-ishkwaa-omaamaayid awiya. Mii iye aapiji ge niin gii-ishkwaa-omaamaayiyaan, noomag igo jibwaa nanaa'endamaan gaa-izhichigeyaan, gaa-izhi-gikinoo'amaagooyaan. Iye nakeyaa ge-izhiseg gii-wanitaasong. Mii dinong ezhaang, nibiikaang, zaaga'iganing babaa-ayaang. Mii iye maawandoonaman iwe, gimashkawishkaagon owe gaa-ni-zanagak, aapiji niigaan zanagad. Shke dash gii-oditaman onowe mazinaabikiniganan gaa-izhinikaadegin. Mii sa imaa ge-izhi-bagijigeyan, gidasemaam, gibagijiganan giga-atoonan. Gaawiin ji-mamichaagin, ngoji enigokwaagin. Da-ozaawegad bezhig, da-ozhaawashkwegad, da-miskwegad, da-waabishkiigad. Iye gaa-izhichigeng. Owe endaso-biidaanimak, owe mii nake iye enebiiniked awe aadizookaan. Shke owe onowe bagijigan gaa-atoong. Mii ono nake iye aapiji ezhi-zaagitood awe aadizookaan, i dinong gaa-ayaad mazinaabikiniganing. Shke i dinong gii-izhaang, mii go daabishkoo gegoo gii-ombinigaadeg, gikaakiganaang gii-achigaadeg, gii-odaapinigaadeg. Mii ezhi-ayaang i dinong gii-izhaang, gii-bagijigeng go weweni, gii-gaagiigidong. Mii imaa, mii wenji-ayaagin iniwe. Mewinzha mii gaa-izhichigewaad anishinaabeg. Mii imaa gaa-izhaawaad dinong gii-minjinawezing gegoo, gemaa gii-ishkwaa-omaamaang aaniin igo, aaniin igo gii-wani'ind dinowa imaa gichi-ayaa. Mii iye aapiji niigaan zenagak. Shke dash mii imaa gaa-inaabadakin ini mazinaabikiniganan. Mii imaa ji-izhaad anishinaabe. Mii imaa ge-ni-onji-nanaa'endang. Mii wenji-izhichiged iye. Gikinoo'amaading igo iwe ayaa. Mii iwe miziwe ayaawan dinowa aandi go izhaayan. Zhigwa ge igo gaa-dibaajimindwaa ogowe noongom akikwaabikoog gaa-izhinikaazowaad. Mii go bezhigwan iye. Awiya imaa ayaawag aadizookaanag. Gii-aadizookaadeg gegoo, mii imaa ezhaad awiya. Shke dash ogowe gegoo gaa-gikendamowaad, gaa-mamaandaawiziwaad, gaa-gii-mamaandaawiziwaad akiwenziiyag mewinzha. Mii dinong gaa-biindigeshinin, mii dinong gaa-biindigaagowaad aadizookaanan. Gii-baatayiinagiziwag aadizookaanag. Shke ge mii imaa gii-ani-aadizookaadamowaad ge owe wiinzowin gii-ikidod anishinaabe. Mii imaa gaa-onjiseg iwe gii-anishinaabewinikaazod awiya. Noongom idash Ani-wanisin i'iwe. Mii miinawaa i'iwe bezhig ge-bi-gagwe-wiikwajichigaadeg ji-bi-azhegiiweshkaamagak. Mii owe anishinaabe-wiinzowin, gaa-izhi-gii-wiinzod Anishinaabe. Aaniish mii imaa wenji-gikenimigod iniwe aadizookaanan, iniwe ge manidoon. Mii i'iwe, wiinawaa i'iwe gii-miigiwewag, weti gii-bi-onji-ayaagwen wiinzowin. Gii-izhinikaazowidog aadizookaan. Wiin i'iwe obiminaan i'iwe wiinzowin gaa-izhinikaadeg. Nashke gii-wiinzod awiya, aapiji gabeya'ii obimiwinigon awiya biinish igo baamaa gii-ishkwaataad awiya. Mii baamaa, mii minik bemiwinigod owe wiinzowin. Nashke mii dash i'iwe ge-bi-onji-azhegiiweshkaamagakiban owe gii-wiinzod awiya, gii-wiindaawasod awiya gaa-izhinikaadeg. Nashke ge niin noozhisag, mii imaa apinikaazowag ogowe. Bezhig Ziibiins izhinikaazo noozhis. Mii imaa wenjising owe gii-ani-ziigwang, gii-ani-ningideg, ziibiinsan gii-waabandaman gii-mookijiwangin. Mii imaa wenji-apinikaazod. Mii imaa gakina gegoo bi-onji-azhegiiweshkaamagak gii-ziigwang, biinish igo gii-ani-ozhaawashkwakamigaag owe. Onowe ge ge-nitaawigingin aniibiishan, iniwe ge gaa-nitaawigingin gaa-miijing, miinan, onowen igo dino, manoomin. Mii imaa gakina gegoo bi-onji-bazigwiimagak owe izhichigewin. Aapiji geget igo. Nashke ge wiin awe bezhig noozhis Dabasibines izhinikaazo, oshki-inini. I'iwe wenji-izhinikaazod Dabasibines gii-ikidong, ogowe gii-bi-noondaagoziwaad manidoog, gii-bidikwewaad, gii-bi-ayaawaad, weti gii-bi-agoodeg aanakwad, gii-bagamaanimak. Mii i'iwe gaa-izhinikaadeg Dabasibines. Mii ayaamagad weweni, mii i'iwe, i'iwe gii-animikiikaag. Mii i'iwe epinikaazod a'a, Dabasibines gii-izhinikaazod. Aapiji dash ona'itaan i'iwe owiinzowin. Mii i'iwe gii-anishinaabewinikaazod. Nashke wenji-gaganoonagwaa weweni. Ge igo mekwashkaweg Anishinaabe, aapiji gichi-inenimik Anishinaabe, nindinaag. Respect gaa-ikidong. Ge giinawaa dash igo, nindinaag. You gotta respect yourself. Ge igo mii na ge igo ezhi-waawiindamawagwaa. Giishpin respect yourself ayan, owedi ge Anishinaabe gaa-megwashkawad, gii-waabamad Anishinaabe, gego baapinenimaaken, weweni gaganoozh. Giga-gaganoonig weweni. Mii imaa ge-onji-zaagi-wiiji'ad Anishinaabe. Aandi go mekwashkawad, gego zhaagwenimoken ji-gaganoonad. Mii go ezhi-gikinoo'amawagwaa gwiiwizensag, oshki-ininiwag, ikwezensag ge noozhisag. Mii ezhi-gikinoo'amaadiyang gichi-geget. Mii na ge igo mino-ayaawag ogowe biminizha'amowaad, gii-bizindamowaad gegoo. Ogowe gichi-ayaag, mii na ge igo gaa-izhi-gaganoonigowaan ge niin. Dash igo mii ezhi-gaganoonagwaa ogowe oshki-bimaadiziwaad weweni ji-ganawenindizowaad. Ge igo owe noongom gaa-wanishinowaad ogowe ikwewag. Aapiji aaniin minik wenishinowaad ikwewag. Ezhi-noondamaan niin igo, 1200 gii-ikidowag, 1200. Niwaabandaan noongom wanishinowaad ikwewag mazinaatesewaad. Nashke dash iye gii-izhiseg. Mii gii-dinowa gii-anoonindwaa. Nashke mii gaa-izhichiged awe wanishing. Gii-anoonindwaa, gii-badakidood iniw mitigoon. Mii gii-miinind awe asemaan ji-andone'waad. Iye dash gii-andawendang odayi'iim awe gaa-wanishing. Mii go imaa wenji-gikenimind aandi gaa-izhaad. Obima'anigoon aadizookaanan. Mii imaa biindiged mikinaak, andawaabamaad iniw gaa-gii-wanishininid. Moozhag ngii-waabamaa e-gii-izhichiged. Moozhag awiyag gaa-wanishinowaad, gaa-nisaabaawewaad bagwaji-zaaga'iganing. Mii iye. Mii go zhemaag gii-gikinoo'iged imaa ge-izhaang, ge-izhi-andone'igeng. Mii go gii-bi-mikawind awiya. Mii imaa gaa-onji-gikendang inakekeyaa. Iye gii-waabandang iniw mitigoon gii-ikidod anishinaabe. Nashke dash mii imaa ge-izhichigewaapan ogowe gaa-wanishinowaad ikwewag. Bakaan noongom izhise. Mii iniw dinowa gaa-aabaji'aad mewinzha ji-nanaa'itood gegoo. Aandi gaa-izhichiged awiya, aandi gaa-izhaad. Mii go zhemaag gaa-izhi-mikawind. Mii dash gaawiin noongom izhisesinoon iwe. Bakaan noongom izhichigewag. Mii eta go noongom ogowe zhooniyaan aabaji'aawaad. Gichi-ogimaakwe wiinawaa, mooniyaakweg babaamiziwag. Zhooniyaan wiinawaa odoondinaawaan. Nashke dash iniwe gaa-gii-izhichiged iko. Mii eta go odoopwaagan, asemaan gii-miinind mii go gii-ani-dibaajimod. Imaa biinji gii-ayaa. Aaniin gaa-did awe gaa-andone'waad. Nashke aabiding gii-wanishin abinoojii. Mii odi gii-izhaang gii-wani'ind, Miskwaagamii-ziibiing, Miskwaagamii-zaaga'iganing gaa-izhinikaadeg owedi Minnesota. Mii iwedi gaa-wanishing abinoojii. Daga sa naa, odigoon ikwewan, biindigetamaw ikwewan. Owani'aan, mii zhigwa niizhogon wani'aad oniijaanisan. Mii gaa-izhi Gaa-izhichiged iwe gii-badakijigaadenig mitigoon. Mii go zhemaag gii-mikawaad. Mii go gii-gikinoo'iged aandi ayaanid. Gichi-waakaa'igan imaa badakide ogidaaki. Ishpiming iwedi, mii iwedi gaa-izhi-aapidaandawed, ikido. Nibaa. Apii inaawag, gego goshko'aakeg. Ji-goshkozid, gego zegi'aakeg. Negaaj omaamaan oga-andomigoon, ganoonigod mii go ge-izhi-goshkozid. Gii-mooded, ikido. Mii go zhemaag gii-izhaawaad. Mii iye gaa-izhiseg. Mii dash gii-mikawind a'awe abinoojii. Moozhag ngii-waabandaan iye. Nashke iwe gaa-gii-giimiiwaad boarding schools. Gii-gichi-gisinaa biboon aabiding. Mii imaa gaa-onji- maajaad oshki-inini, Mambo, CJ School, gii-wanishing. Gii-giiwe mii owedi, Waabasimong gii-izhaa. Mii iwedi gaa-danendaagwak iidog, Waabasimong. Mii iwedi gaa-bi-onjiid, gaa-onji-odaapinind. Nashke imaa gii-ani-dagoshin zaaga'igan. Gii-ani-bimaadagaazii nibiikaang, slush gii-ikido. Gii-biidoos gookiikaak. Mii dinookan mosed. Mii zhiikaan iniw ji-mashkoo-ji-ni-dinowan odaasin. Giin mashkawi-gikesinii. Mii imaa gii-ani-biindiged o'o gaa-ikid. Mii imaa gii-gashkii'egidaad waaboowaanan. Gii-giikajid. Mii imaa gaa-nibaad. Gii-bishkwaakodenini okaad. Mii awe oshki-inini. Zhigwa dash niizhogon gaa-gopii'igod gii-inaawag oniigi'igowaad. Mii imaa gaa-onji-ayaad Waabasimong. Mii imaa, gigikendaanaawaa na iye zaaga'igan imaa Gaakwaakwa'igan. Eya', ikido Agensa. Eya', nigikendaamin iye. Mii go zhemaag gii-izhaawaad, eni-waabang, mii i gaa-izhi-mikawaawaad ini oshki-ininiwan. Noomag igo geyaabi niwaabamaa omaa, nigii-waabamaa omaa oodenaang. Gii-giishkikaade, gigikenimaadog sa go. A'a imaa, inini imaa Whitedog. Mii go imaa. Gii-giishkikaade, Moses izhinikaazo. Mii awe. Noomag igo gii-ani-ayaa. Gaa-izhi-ayaad, gaawiin niwaabamaasii. Moozhag igo gaa-waabamag. Ningichi-ganawenimaa go, mii awe. Zhigwa mii imaa gaa-onji-mikawind, mii awe. Inake gii-izhichigewaad Anishinaabeg. Zhigwa mii iye miinawaa nashke. Bikwaako e-izhi-ozhitoowaapan Anishinaabeg. Mii iwe. Gii-aabadad moode igo. Mii iye. Aapiji gichi. Gii-apiitendaagwad iye dinowa. Gii-andone'ige imaa gakina gegoo inini-go dinowa. Gagwedweyan imaa wenjising. Wenji-gikinoo'amaagoowiziyin gegoo ge-izhichigeyan. Nashke. Mii iye gaa-izhichigewaad ogo nimishoomisag. Gii-gikinoo'amawaad Anishinaabe' gegoo. Mii imaa gaa-inoonji. Booshke ayaawaad ogo Anishinaabeg imaa Naotkamegwanning, mii dinowa. Geniin anishinaabewichigewaad mizi iye. Zhigwa go miziwe ndizhaa. Ogowe bakaan waawaasa. Mii imaa gii-noondamawaad omaa ge'e. Anishinaabeg gaa-ayaawaad. Mii eta omaa ayaag i dinowa. Nawach gii-ikido. Omaa ge Treaty 3 area. Aapiji mii imaa ayaag owe. Anishinaabewichigeyan. Anishinaabeg gaa-giigidoyin. Zhigwa Anishinaabeg gaa-giigidowaad ogowe Anishinaabeg. Mii imaa wenji-mashkawiseg gegoo. Wenji-mashkawiikaagwemagak. Ogowe Anishinaabeg. Geget. Aapiji bizindaagoowizi awe dinowa Anishinaabe. Owe gaa-gii-izhi-gikinoo'amawind. Gii-aabajitood. Onini go dinowa. Onzaam go odaabajitoon. Mii ezhiseg. Aa, mii sa go iye, ezhi-dibaajimotoonagog. Gaa-izhi-gogo gichi-mewinzha go manidoomakade. Manidoomakadenan ogii-izhinikaadaanaawaan ogowe gii-niisiyog mewinzha. Gaa-gii-inakamigiziwaad ako. Nashke ji, mii gaa-noonji-wiindamoonaan. Gaye Shiibaashkegan, mii di gaa-onjimagak. Naotkamegwanning inake. Nashke mii imaa. Mii dash mii idi gaa-ondaad. Ahaw, mii sa go iye apii. Zhigwa go iye gii-dibaajimoyaang gegoo. Inake. Ahaw, miigwech.